Champion breakfast this morning. We have here bread, grilled cheese, kuchela, chow chow, cucumber and tomatoes. Coffee to wash it down, a tamarind ball, and two benna stick on the side. Talk nah. Let's see how this goes. Very tasty. Good combination. Going down good, going down good. Good food, good food. Coffee to wash it down. Well, I must try the benna stick. Crunchy, sweet and tasty. For coffee. Going down good, going down good. Good food, good food.